Ña ñaka nikurkani, shukkunaka munarkami, shukkunaka riksirkami, shukkunaka yacharkami evangeliota paktachinata, pero shukkunaka mana. Chaypi Monseñor Proaño nirka kimsa modelo de iglesia. Iglesia tradicionalista, chaykunaka sector derecho, o sea, ricokunapak. Iglesia conservadora, tradicionalista conservadora. Shuk kutin iglesia karka como moderna nishka, chayka ña ashata cambiarin, ña asha shuklaya rikuchin. Pero kayshuk iglesia nirka iglesia liberadora. Chaymi kan ashtawan sinchi, chay ukupimi kan Monseñor Proaño. Chaytapishmi riksina kanchik, ñukanchik, ari, católicosmi kanchik ninchik, nachu? Católicos kanchik ninchik. Pero maykan católico kashpapish maykan líneapitak kanchik? Mana chay lado línea kanchik. Conservadoreschu kanchik, tradicionalistaschu kanchik? O solamente modernizado, ashata pintashka shina, ashata allichishka shina, o mana kashpaka iglesia liberadorapi kanchik. Comunitario, imalayami Jesús kallarirka, comunidadta wiñachishpa, chaypichu kanchik, maypitik kanchik? Chayka chaytapishmi riksina kapanchik, nachu? Chayka, chaytapish Tayta Proañoka riksichin. Payka maywantak tantarishka karka, piwantak apanakushka karka, iglesia liberadora. Kimsa modelota rikuchik karka, Chimborazo markapi tiyashka. Chay modelo tradicionalista, modelo conservadoraka piña karka, chaykunami karka. Kay obispoka mana yaykuna karka nin, lucha social, mana yaykuna karka nin, política yaykuna. Uyana kankichik, chay tiyanmi YouTubepi grabashkakuna, chay Carlos, ima shutimi? Carlos Vera, periodistami tapun tukuy chaykunata. Chaypimi Tayta Proañoka achikta rikuchin. Chayka, chaytami ñukanchik mana yachaymantaka ñukanchik, no sé, maykunawanpish purinchik, mana chaykunata yachana kapanchik. Chaymantami llakikuna tiyan ñukanchik runakunapura. Kunan ñukanchik ñawpaman ñaka mashikuna rin, paykunawanmi ñukaka purini. Pero chaypimi riksik chayakuni Chimborazo markapika shinallatak kunan punllakunaka yalli estilo evangélico kankuna iglesiakuna. Puro estilo evangélico. Evangélicokuna imalami corosta organizan, imalami corokuna cantan, chashnata cantan. Evangélicokuna imalami predican, shuk catequista chashna predicanata munan. Chashna tiyankuna. Ñukataka na chaytaka ruray tukuni, na chayta ruray ushanichu. Pero shinakuna tiyan. Entonces chayka shuk laya, shuk laya yuyaykunami tiyan kay uku. Mashti kutichipani, achikyachipani, entonces chaytami yachana kapanchik. Yupaychani, yupaychani tukuykunata. Gracias. Kaypi paypa llankashkakunata, paypa ruraykunata kay runakunawan pakta pakta maypi kashpapash llankashpa katimushkata ñukanchik kaypi riksishpa kanakushkanchik, kaypi tiyanakunchik chay paykuna, ñukanchikkuna. Chay kaymanta sumakta pacha yupaychanchik. Wakinkunaka ña ashata rishpa kanakunchik, pero shinapish kaypi Saraguromanta taytakuna kaypira kapan, chay tayta Carlitos kaypi Riobambamantash kaypira kapan. Tukuylla kaypira kapan, chay kashkamantami kaypi shuk tushuykunawan, shuk takikunawan katishpa kakripanchikra, kay ñukanchik kay tayta Monseñorta yuyarishpa, shinataka paypa yachaykunatapish yachakushpantin, y chayta katishpa kankapa. Shina kashpaka, kaypi mashikuna tushushpa rikuchikripan, shina kashpaka makiwan wakta chaskipashunchik.